Ababurtem, kuinaka tao nung pa temeshi kidangi, pa nem tetushi agütsütsü, pa külemtsü aser temoatsü agitsü asoshi aitogo, nenok ajak menden tenüng nung pela agizüker, aser ni aser ozü kibong ajanga, Khrista temeim salem den küm tasen salem nenok ajak dangi bena arutsür. Tao nung asenok den taba media team, recording team atua lir. Iba recording ya social media ajanga asenok sentong agiba ajak jaka balala nung ya ajitsü. Shinok saiba sentong ajidir nenok ajak dangi taba aruka ajanga Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok ajak külemi longjemer pa tenüngsanga, pa tushia, pa nungi temoatsü angutsü asenok ajak sarasadema mendeni ta menden tenüng nung ayongzüker. Tao nung metemsüba taküm saka asen sanükeri kü nem iba temeshi saba nung noktaker iba sentong lenanitsü asoshi maongka agütsü nung Tsüngrem tenüngsanga pa danga pelaba shisemer. Asenok den sentong lenanitsü asoshi ni laika yamai zünger. Ni kü tenük tenemleni rangloka yoktsü, külen nungi kü teyari arutsü, kü teyari Kibuba nungi arur, shibai anang aser alima yanglu. Pai nütsüng maraktsüdaktsütsü, shibai na anüker pa amua maotsü, ajiang shibai Israel anüker amua maotsü mesüra memejangtsü, Kibuba ne tanüker lir, ne teka tajichilen madak Kibubaji ne aküm lir, anüngdang anü agi mesüra aonung ita agi nedak mazüktsü. Kibubai na tamajung ajak nungi kümzüktsü, pai ne taküm anaktsü, tang iba mapang nungi aser teti asoshi, Kibubai na taru tao nung naka alitsü. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Tao nung iba sentong nung Tsüngremer leniba jazüka sarasademtsü, Mister Ladong Imsong, deacon dang asünger. Temeim aser taochi agi, ozü meimchir alangzüksang, tematiba kodaker taküm Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi tulu asoshi ne tenüng asanger. Tao nunga iba tesüngjem liongtsütsü mapang tajung na külemtsü asoshi, ne chir kuinaka ne temeshi kidangi arogo. Kibuba ne chir temajagi longjemer ne tenüng asanger. Tematiba kibur taküm Tsüngrem, na yangluba meimchirtemi kodang lima tensa indang shisadangdir, kanga dang mazüngi aliba, ilunga aliba putu tensa ka nung onok alir ta onoki metet. Yamaji ne temeshi kaka nung, layonung kodang onoki züngdangdir, joko tatembang putu tensa ka nung alir, na arutsü mapang tongogo ta onoki shisadangdang. Kibuba, item ajak asoshi ne tenüng asanger. Anungji, ozünok taküm kibong rangbani, na arutsü yongya ernema aliba taküm kibong kaka asütsü, ne taochi agi Kibuba ne chir den teti jembiang ta sarasademer. Tematiba kibur taküm Tsüngrem, tao nunga yamaji ozünok mazüngi aliba tensa ka saka, iba mapang ya tao nung ya na külemtsü mapang tajung aser mapang ta angateta, ne chir kuinaka pei wadang, ali wadang ajak toktsür ne kidangi arogo. Kanga dang pelara Kibuba ne tenüng asanger. Anungji ozünok teka tazüng maotsü, nai moatsütsü, nai len anitsü, aser ka tanga temoatsü mungi iba kidang nungi aotsü, Kibuba taochi teyari mishia sarasademer. Temeshi kodaker taküm Tsüngrem, küm tasen ka, taküm arishi tasen nai, ne chir shanü moatsü nung ne tenüng asanger. Kibuba küm tasen moatsü, taküm arishi tasen moatsü saka, tembartem aika alishi nung timtima, shang epte nung, kanga dang koda masüba tia jenjang nung nübur jenti dang ali nung, Kibuba onoki parnok bilemteter. Nai parnok dangi taochi taneptsüba yokangma, aser nai aneptsüba kuli tejangja bener tepela osang bener, iba küm peyong ne tenüngsanga aliba taküm kibongtem asütsü, timtimbabur dangi ne taochi taneptsüba yokang ta sarasademer. Yamaji iba küm tasen nung taküm arishi tasen ne chirtemi pelateper, tesüiba küm koda onok meim kümzük moatsü onoki shisadangdang, ne taochi nung küm biyonga nirang, küm tasen ka moatsüdang, kanga dang pelara. Anungji ozünok taküm kibongi, mapang ajak nung ne tenüngsanga, kecha kibongi, lokti yimte na süra arogo asoshi, tajungtiba, terajemba nung inakba küm asütsü, na yangi ne chir shaden, iba taochi agi, taküm anema aliba den, ne temoatsü 30 lidakjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, taba kübok, aji ta ozünoki 2023 küm. Taküm iba 2024 küm asoshi küm peyong inaktsü, wadang jenti inaktsü asoshi kanga dang, jenti onoki decision agiogo. Kibuba item inaktsü asoshi, yangi nai shimteba sanakertem ya anir, minister balala nung, directortem, aser wadang balala nung tenzükertemi, item sentong ajayanga tenzüka inakdang, Kibubai tasüdai tanela kajang, terajem shisata kajang, temeimtep nung, telongjem nung ochisa, iba taba anitsü, nübur ajaki yamaji tashianga na külemdang, iba taba na nungi temoatsü anguba küm asütsü. Yamaji calendar nung, koba calendar event, ajenloka aliba, koba sa onokir nema lir. Kibuba item ajakji, terajemba nung temoatsüba aser takok tulu ngutepba küm ka, inaktepa asütsü, Kibubai sentong ajak nung nai lenaniangma. Temeshi kodaker taküm Tsüngrem, taonunga iba aonung onoki sentong tilakar nemer. Aser itemji ketdangsa yangi sentong lenir anir, aji ta shilem balala nung alir ajaki, tasüta sarasadema shilem agidang, ne chir ajanga koba takümo temeshi kaket nungi ozünok dang lemsatepdang, Kibuba yangi menalirtem dang masü saka, iba sentong program koba YouTube ajanga shinoki sa lapoka temangdir, parnok ajak kasa temoatsü anguba sentong ka asütsü. Tang nungi tenzüker iba sentong, Kibuba temeim taoji tashi nung, nai lenania moajang ta, Yisu tenüng nung sarasademer, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Telok ajaki sak salema ken ka tendi, ken number 357, Yisu ni anishiang. Choir master anir telok ajak noktaker tendi. Yisu ni anishiang, takantsü yipru nung, memetet patsü sendir, manguba longtulu lir, shisa ajak tenemba, Yisu ni anishiang, tanur mesüzü kama, nai tsüsem nentelteter, tesashi patsü semi, tetidang obang agir, süyimki puba nata, Yisu ni anishiang, ni tsükemji atongta, tsüsem zütak anasa, tsüsem ona atokta, neteto nung alita, neya angashitakja, tajeni na Amentsü. Asenoki Tsüngrem o angadi, tang Mrs. Alila Arap nem Tsüngrem o benarutsü mapang agütsür. Temeim menden, akümtsübo aliba sanüker, arogo nung tenzükertem, aser yangi sentepa aliba külem amangba purtem, ano shirnoksa media ajanga taonung ya iba sentong ya reprangdaki, nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Ano iba denji külemi ni aser ozü kibongi küm tasen salem metetdaktsür. Kü nemang iba maongka agütsüba asoshi kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger, Tsüngrem o ka ajanga lemsatepdang asenok ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsü ta kü tamang timla sarasadem. Asenok den lai ka azünger, Taonung Onük Tamendakdak lai, Ibri kaket 4:12. Ibri kaket 4:12, asenok den ni yamai azünger. Kechiyong Tsüngrem o taküm aliba aser teinyak, aser anütsü nok ajak dang nungi tejiraba lir, aser taküm o tanela, tatentep o tenüngla ya ajak ateta bendangtetba, temulung tebilemba shisatsü aser tasa asaba yakta metetba lir. Tsüngrem o iba o angashi ajak moajang asenok den tatsüka sarasademdi. Ajak dang, mi malisang kü tianglur kü kümtetdakba taküm Tsüngrem, Taonung yangi mapang tatsüka onoki ne o shisadangdang, nai onok temulung, tekolak shisatsü ajunga meshitejang, nai lapokjang, ne o agizüktettsüsa nai onok kümdakjang ta, Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Foreign mission, parnok inyakba yimya kaji. Kodang parnoki missionary alima tesem balalai yokdir, karbo long term nung yoker, long term missionary ta ajar, aser karbo short term missionary ta ajar. Aser yangi tetsür ka America lima nungi, arogo ka nungi, communist country kati short term missionary amai inyaki ao. Aser la arur külen par arogo nung la sponsor asüba, la yariba arogobur rongnungji ko nung ka sentep nung la aser lar metemertem kechi koma oa inyak iba report ji agütsü atema la nem mapang agütsü. Aser lai ajangshiba, lai anguba, lai nübur rongnung inyakdang kechisa ajitet angu item ajakji lemsatepa tenlaki dangji ashi. Aser lai lemsatepa rongnung tesüng mangtsükaji iba ya liasü. Kodang la aser lar metemertem iba communist iba country tenüngjibo shia mali, saka kodang iba country jagi aitsü asoshi, iba border area ji atong guard temi parnokji check asü. Oset kechisa bena lir, kechisa maben item ajakji check asü ta aser. Aser check süzüker odang tesüdak nungji guard temi, police temi parnok dang asüngdangba kaji. Nenok rongnung, mesangla nenok yangko nung ya kechisa bena lir. Prangbong, guns, drugs, aser laishiba bena lir mali ta asüngdang. Bilemdanga. Prangbong, English o nung guns ta ajar, aser bo drugs, mozü tesashi, mi mozü tesashi tem, aser laishiba. Itemji bena lir mali ta asüngdang. Prangbong, aser bo mi mozü temji, laishiba temji category ka nung dang amshiba. Kasa level nung dang amshiba, kasa jenjang ka nung dang amshiba. Laishiba ya, asenoki dang erbang dang erbangla, odang jembitepdi ta ser bangla, kaket ka dang. Saka kechiba parnoki ibaji asüngdanger, laishiba bena lir mali ta kechiba parnoki asüngdanger? Kechiba parnoki laishibaji iba linük jagi bener meyoker? Kechiba? Prangbong aser drugs ana ya lendong aketba. Na lendong aketba osettem lir. Saka prangbong aser mozü, mi mozü item ya laishiba denji level ka nung dang, jenjang ka nung dang parnoki amshi. Shidi ta ser bangla ana denji, prangbong mesüra bangla mi mozü denji laishibaji kecha nunga mesüktepa mali. Saka parnoki ibaji asüngdang. Bena lir mali, nenok yangko nungji ibaji bena lir mali ta asüngdang. Prangbong aser drugs ana ya lendong aketba osettem lir. Saka laishiba yabo iba maji masü. Oset ana den ya keni balala. Kasa jenjang nung amshitsü makok. Asenoki iba ya kenshi sadangdi. Koda alima sünga kaket aika dang lir. Zünger mezüngma. Asenok kidang sünga kaket jenti nangtena lir. Library tem balala nung kaket balala lir. Kaket zülur aikati kaket tejang ka dang züluba masü saka noklang junga züluba purtema lir. Zünger mezüngma alima sünga lir. Saka kechiba laishiba ya dang noktanger? Laishiba ya ji dang bener meyoker communist country jagi. Laishiba ji meimshitsüsa akümer, na meimshia benshitsüsa akümer. Talisa communist country temi laishiba bener aitsübaji meimshia dang joko bener ayir, meimer dang, mesüra bangla meima dang bener aitsüji merangtepa otsütem aika dang lir. Aser odang ni yangi odang tatishi tsükar amshia jembiner, anatiba tatishi tsükaji asenok nisung, asenok Aor Reverend Alemeren. China nung missionary küm aika dang inyakogo. Aser pa Hong Kong nung base sür külen, Hong Kong nungji station sür külen pa iba missionary mapaji inyak, tangbo joko tangpur kümer asen limai pa arur Dimapur nung lir. Pa nung ya nenoki angashir alitsü akok. Pa yang sünga inyakdang, missionary mapaji inyakdang, laishibaji China limai meima bener aitsüba merangba otsüji lir. Paji dang masü saka ano asenoki aikati meteta lir Richard Wurmbrand. Pa ya Romania Yihuda nunger ka lir. Aser pa ya tetenzük nung Tsüngrem memetetba nisung, Tsüngremji malia ta ashiba nisung ka lir. Pai ashibaji, Tsüngrem naji shitakba lir bangla, nai laishiba ajangaji kü den tejembi saka nai asangsang nung jungka ya toka kü den jembiang ta pai ashiba otsü lir. Saka iba nisung yagi Tsüngrem taoji agi pa kümzüker külen, pai Tsüngrem mapa asoshi bendanga inyaktsü mulung teter külen pai tesüngmangtsü ka nung pai Tsüngrem mapa inyak. Aser pai inyakba mapa nungji communist temi pa ya pur külen jail nunga kümter pezü tashi ayuba. Taktang tila ka nung dang shibanger pa ya kangshiba otsü lir. Aji oda ni tang ya detail agi mashir saka pai ibaji ajangshi. Iba nisung pa ya kiangsanga communist country jagi aitsü atema pai laishibaji aibendang meima bener iba otsü lir. Tesüngmangtsüka pa ya inyaktet. Kechiba laishiba dang iba amai amshir, meimshitsüsa. Kechi ali, laishiba dak kechi keta lir. Asenoki metettsüba kaji, prangbong, merangbong ta ajar Aori, iba ya teraksatsüba oset ka lir, teraksa aketba. Prangbongi kechi ser na ajak raksatsür, poksatsür, aserbo nisung südaktsür, tepseter, alima raksatsür, aser itemji amshiba ajanga mobunga menentsür, prangbong ta südangji asenoki odang, imagine nungji asenoki odang prangbong ka amshiba iba ya dang mebilemli. Saka prangbong ta süba nungji odang missile, rocket launcher, item ajak ya asenoki ibaji imdangi aruti. Item jagi asenok taküm, liba liruba, asenok meketa liba, mobung, alima ajunga, nisung taküm ajunga raksatsür. Aser nisung temi, tajungba, tashi tuluba, yanglu tetsang merangtepa aor. Saka külen, iba maji yanglu dang külenbo, alima jenjang raksatsüba itemja angur. Aserbo drugs, drugs ya kechi, iba ya otia mayoker, na? Otia mayoker, meimshia dang ayoker, Dimapur nunga December ita nungdo, kanga dang drugs, sunflower ayokertem, apuba, ajak nung tulutiba, pu aruba ibaja newspaper nung asenoki züngogo. Aser yamaji, meim mozü tesashi jagi nisung temang, aserbo shisatsü, tanela jenjang ajak raksatsür. Tokolok shisatsü, yamai ta kümdaktsür, raksatsür, tebilemba shitak melidaktsür, aser yamaji yar kümdaktsür. Arishi leptoka toker, Nagali nung mapang ka nung, kibong aika nung, tanurtemi drugs mozü amshiba ajanga, kibong tia jenjang tekübokbai aiba otsü aika dang lir. Kiyojen ajunga, raksaker benaruba, raksaba, yoktokba, aser ojo talidak makai akümba, item tia jenjang ajuruba temji aika dang lir. Sensaker kümdaktsür, alar kümdaktsür, mozülar kümdaktsür. Iba jagi timtem tekangshi tulu benarutsür. Saka, laishiba jagi kechi aser, laishibai ajak rakpoka sayur. Asenok dak, asenok tashi maitba ajak ya rakpoka sayur. Maji teti aliba ngudaktsür. Mongoyalibaji jangja jangja aji tetdaktsür, aser shitakbaji kechiar aji jangja daktsür. Iba yagi asenok taküm tia jenjang liba liruba ya tajungba, takaba kümdaktsür. Taküm jenjang tangatetba nung, shisatsü nung, aser tanela len tejangjaba, tangatetba kümdaktsür. Iba yagi asenok nem timlaka agütsür, timlaka amenoker, milungi saka akang akanga amenoker. Taküm nung ano talenba kechi sarena nungi iba yagi salatsür. Iba yagi asenok dang lenmang koba tajungba, koleni aotsü ibaji sayur. Kechiyong Tsüngrem oji, taküm aser tashi tulu. Tsüngrem oji taküm, aser iba dakji tashi tulu lir. Aser asenok asoshi tanela chiyongtsüji iba ya lir. Tanurtem school nung class tila nung, class ka na nung azüngertemi meteta lir. Parnok science class, science subject nung living things, non-living things ta asüba lesson agir. Taküm aliba, taküm maliba lesson temji agir. Ni bilemteter exam aba nung tanur dang tesayuri question asüngdangdang, name two living things, name two non-living things ta iba maji question arur, aser tanurtem to item to memorize asütsü meranger. Living things ji kechi, living ji kechi, taküm aliba. Ibaji arakzür, arakzür, iba jagi tangu sashir, aserbo iba jagi mapa inyaker. Saka non-living baji kechi ta sang tasü, marakzür, iba jagi tangu mesashir, aser mapa kecha meyaker. Kechiba asenoki Laishibaji taküm ta ashir. Yangi tang ni azüngba Ibri kaket 4:12 nung, kechiba taküm ta asüra angla iba jagi asenok den jembir, aser iba jagi asenok rongnung mapa inyaker, aser iba jagi asenok dang lenmang sayur. Tsüngrem oji, Tsüngrem oji tesangwa, iba jagi asenok lenmang len anir. Tenüngsangken 119 aser 25 nungi 32 nungja züngra bangla yangi Tenüngsangken züluri, pai ajangshiba, pai akineba, pai Tsüngrem dang kechi ashi itemji yangi asenoki zülua angutsü. Tenüngsangken züluri Tsüngrem o azüngba aser azüitba ajanga pa taküm nung Tsüngrem oi kanga dang sashia kongshiba shia angutsü. Aser pai ashir Tsüngrem oi pa, Tenüngsangken 119:25 nungji, tokong 25 nungji, Tsüngrem oi pa tanela roka süa kümdakjang ta ji shia angutsü. Roka süa kümdakjang. Roka süang tetezü ya kanga dang jangratemtsü o ka lir. Asenok aikati iba ya temulungjang nungi arok aroka meshisadanger, saka iba ya ken pushidanger bangla yamai angutsü. Tenzükshiba, asendenshiba, yanglushiba, apososhiba, aserbo ken tenzüka toker, saka tashi maiti akümba agi, ano tenzükshiang ta ashir, tenzükshiang, tashi chiang. Aserbo kechiba roka sütsüla ta sar bangla, taiji kechi, ibaji pushitsüba, tashi maiji kechi, ibaji reprangdangtsüba, pushidangtsüba, aser teraksaji kechi, ibaji mipa reprangshitsüla. Tawidia aibelen, tati shitsü agi Laishiba nungji reprangdang bangla, tawidia aibelen, saka pai arok aroka Tsüngrem den, pa taküm jenjangji yamai ali nungbo majungtsü ni aibelenoka nungji Tsüngrem nai ni shidokjang, nai ni merüktsüdakjang ta, pai aibendang, pa tanela sak salemshitsüba pai aibendang sarasadema, iba lai tokong nung ya ibaji shia angutsü. Tsüngrem oi pa tanela roka süa kümdakjang ta ji pai sarasadem. English nung revive ta lir. Tetezü taküm shia arudaktsüba. Tati shitsü agi, nisung ka süji aoa toker, paji marakzür. Kodang oxygen to pa teni nung to anoker, shia arudaktsüba merangdir, tanaben ano pa temang rangben ajunga to araksa akümer, revive aser arakzür, ibaji lir. Aser otanabuba nung, kaji ano kechi ta sar bangla, tokong 28 nungji, techa shiaki kokroka lua aliba tashi tasen nung mesütsü nokdaktsü iba indangji ashir. Tenzükshitsüba, asendenshitsüba, iba item ajakji aji metentepa dang lir. Aserbo tasembuba nungji, tokong 30 nungji, iba yagi pa ochi dangi anir, temulung alemba lenmang pai shimteter. Temulung alemba ochiba lenmang pai shimteter, tokong 30. Tanü asenoki reprangdangla nisung aikati, tajungji koba, tamajungji koba asenoki mebendangteter. Aserbo tanak dang tanak mejateter, temesüng dang temesüng mejateter, mebendangteter. Ajakji meyokteper dang, asenokji amangba purtem, tamangba purtem, Tsüngrem dak amangba purtem, saka mamangba purtem den kasa dang meyokteper dang asenok jajateper. Saka Dawitibo Tsüngrem dang sarasadembaji, lenmang ochiba, ochi dangi pa anitsü asoshi pai sarasadem, aser pai Tsüngrem dang mepishi. Ano tokong 32 nungji reprangdangra bangla, pa mulungjang oludaktsütsü indang, oludakjang ta pai Tsüngrem dang mepishiba. Tsüngrem o azüngba aser pushiba ajanga, tanela nung tejangraba tasen ka adokdakjang, angutsüba indang pai ashi. Aser iba jagi tashi ichir ta pai imdangi aru, tangatetba dangi aru, tangatetba tasen angutsü asoshi pai sarasadem. Kechiyong taküm Tsüngrem o jagi asen taküm nung mapa inyaker aser len sayur. Aibendang kü narongi angashiba ka ni yangi lemsatepner, aser ibaji kechi ta sar bangla, nisung aikati odang mener jembidang, sensaksem dang mesarangla odang alidanga, odang Laishiba indang ya jembidang, aikati ashir, ni Laishiba ya azünger saka ni mangateter. Anungji ni zünga yonga ni mangateterji nibo mazünger taji ashir. Ni azünger saka aji kechi azünger ni mangateter, memeteter taji ashir. Aser ano, senep ya odanga ni Laishiba ya mebener taji ashir. Kechiba ta sürangla laishibaji size tera tulu, taret ta sübagi ni mebener ta sübaji ashir. Saka asenoki ken iba nung ya shisadangdi, asenok aikati TV channel balalatem repranger aser TV program tamangertem sayutsüngir indang asenoki repranger, talisa, odang God channel ama kar nung balaka sayutsüngirtemi sayutsüngidang to, nüburtem to ta, tenlaki to sünga mener, parnok tepi ma nung laishiba to lapoker, sayutsüngirtem to külemi laishiba to, pushiba to asenoki angur. Iba nungjagi danga asenoka lesson angutsü kanga dang nüngdaker. Tangaribo iba meinyaker, nibo iba maya meinyakteter na ta asenok ya shisadangtsübaji kanga dang nüngdaker. Hao, ni yangi asenok sentepa lirtem rongnung ya, asenoki laishiba mazünger mesüra laishiba tenlaki dangi bener marur taji mashir, aikati bener arur, aikati lapoker, azünger aser Tsüngrem oji angatettsü meranger. Saka ano aikati ibaji meinyaker. Anungji asenoki iba nung ya ano dang ken bilemdangdi ni ta sübaji ashir, asen kidang kaket ayudak bookshelf nungji mesüra ne yipten ne kolak dangji laishibaji ao yagi apongbanger alitsü südi, saka iba maji ayuba jagi asenok mapa makümtsü. Asenoki lapoker bushi nungdang, azüng nungdang, asenoka temoatsü angutsü, aser Dawidi ashiba maji asenoka tejakleni aotsü, tangatetba dangi arutsü, tanela jenjang temaba jenjangi atutsü. Ni yangi medemer kar indang, tatishitsü kar shiner, ni telok kar nungbo iba nisungtem otsü ya ni shiogo, karibo angashir alitsü, saka odang ni nenoki malaktsü dang bilemer, kechiba ta sürangla nia iba otsü ajanga ya nia kanga dang temulungjang nung kongshiba ajanga ni tao nunga asenok rongnung iba ya lemsateper. Ni azüngba mapang nung ken dang classmate ka UP nungi liasü. Aser iba nisungbaji tamasabo paji Hindu, aser tetenzük nungbo paji Christian makümdang paji Nagaland Police nung inyaka liasü. Aser pa duty ji Kohima nung tuagi, aonung night duty senzüba mapang nung, alemli 1978, 9 ta mapang nung revival, mapang nung revival adokba mapang nung, pai tenlaki ji, aor tenlaki sia aodang, nisungtem aika dang jeptepa sarasadembaji pai angashi. Aser pai angashir külen pa kanga dang, iba jagi pa daka kongshi, ya kechi aser nisungtem ya kechi ta aser külen pa kishi jagi wor pai angu kar prangdang nung, nisungtem to aika jepteper ali nung to apu takar sarasademba to angu. Pai kanga dang metetnüba agi pai tenla kidang jagi ai aser pai ano reprangdang, study asütsü tenzük. Aser iba maji tanem tanemi pai Yisu dak amangba ya shidaka ta asübaji pai metet arua pa tamanger ka aküm. Aser pai Yisuji agizük. Aser külen pa mapaji toktsür külen pa theology azüngtsü mulungtet aser yamaji pai CDC nung oagi küm pezü tashi azüng. Azüngba mapang nungji pa khuret kaji kü tsüraburtem Hindu, Hindu ja Orthodox kibong nungi. Aser yamaji kü tsüraburtemi ni ya mi pa oyonga magizüktsü taji pai shia liasü. Saka pa khuret kaji ni züngzükerbo ni ozü limai wor ni Tsüngrem mapa inyaktsü. Ni Tsüngrem mapa, Tsüngrem indang kuli sa senzütsü ta asübaji pa mangdang aser pa sarasadem liasü. Aser yamaji pai züngzüker külen tsüraburji mamangertem asünga pai mipa ao aser pa yangji Tsüngrem mapaji inyaktsü tenzük. Aser inyakba mapang nungji jo pa küm agi tongar asünung kibong akümtsü asoshi tsüraburi tetsür ka bushitsü. Aser iba tetsürji mamanger tetsür ka liasü, Hindu tsür ka. Saka pai tsürabur dang kecha meshidang, hai ta asür dang iba tetsür denji kibong aküm. Saka pa khuret kaji kü kinungtsü mamanger, ni tamanger, ni Tsüngrem mapa inyaker, koda aser kü mapa nung ya takok ngua aotsü ta asübaji pa khuret tulutiba liasü. Kibong kümer külen sati asünü nungi pai laishiba dang azünga ta asü. Laishibaji lapoker pa azünga lidang, anepdang, aonung, anüngdang, mapang ajak nung pai laishibaji azüng. Aser shitakdang Tsüngrem, taküm Tsüngremi, taküm aliba Tsüngremi mapa inyaktsü tenzük. Laishibaji azüngdang, kinungtsü pai azüngbaji angudang, iba nisung yabo balaka, pai amangba Tsüngrem ya balaka ta pai joko la sasa study asütsü tenzük. Aser yamaji tanem tanemi idaka tsüngda nungbo kinungtsüja tamanger akümba otsü ka lir aser ya shitakba atalokba laishiba azüngba ajanga dang, pai kecha mashi, arungjo, menangjo, angangjo ta mashi. Saka pai mener dang laishiba azüngba ajanga kinungtsü temulung miba otsü ka lir. Aser ya ajakji taküm Tsüngrem jagi, taküm o jagi, la taküm nung mapa inyakba ka lir. Ano ka, otsü ka ano. Hyderabad University nung kü tesayur ka, English tesayur ka, la MA English agiba mapang nung parnok ajak classroom nungji mener, lai ashibaji parnok azüngba mapang nung, parnok English literature agiba mapang nungji, parnok atema laishiba ya textbook liasü ta asü. Laishiba ya textbook liasü. Aser laishibaji koba laishiba ta asüngla King James Version ba ya liasü. Kechiba ta asüngla iba ya English oshi tejen, Old English. Tasünung ibaji parnoki azünga ta asü. Aser parnok ajak külemi mener study asüba mapang nungji par metemer ka Hindu nunger ka temulung miba ta asü. Laishiba tukongja, tesayur jagi lai ashidangji lai iba tukongja mashi, saka lai onok dang ashibaji, kodang parnoki laishiba nung nisungtem, na kibongtem balala, tarensen, kibong jakzükba otsüren, iba to züngyonga lo, iba nung jagi dang Yisuji dang lenmang, Yisui iba ya kümzük, Yisui ibaji inyak ta iba imala otsü to masü. Saka jakzük yonga aruba, iba nisung nungi iba chir ya jakzük, iba nungi iba ya jakzük ta asüba, iba indang azüngdangji, paji temulung miba ta asü. Aser aji odang tesüngdangtsüka. Asenokibo iba portion to azüngdang, na, süoki ya mazünger aiben. Odang züza azüngba lir. Mesüra karibo odang iba yabo tenüngdanger kecha mezüng li ta asüba lir. Saka iba mapang nungji, iba nisungbaji, iba lai tukong ajangaji Tsüngremi pa den jembir, pa temulung miba, tamanger ka akümba otsü lir. Tsüngremi imya balala nung laishiba azüngba ajanga mapa inyaker. Alima nung ano otsü ka. Alima nung Tsüngrem o nung tetsüratiba linükji South Africa lima ya ta ashir. Alima rongnung iba ya ka ta ashir. Tsüngrem o nung kanga dang tsüraba linük ka ta ashir. Aser mapang ka nung metemer ana liasü. Metemer ana ya, tena ya laishiba azüngtsü kanga dang jangrar, tsürar. Saka tena ket nung laishiba ka dang lir. Kodanga masür. Tenati mulungtepaji, jembitepaji, laishibaji ana küma tenati shidang aser tena kaka alem. Ka kodang züngmadir, ka denji melenteptsüba, melentepba azüngtsüba, tenati ibaji mulungteter iba maji inyak ata aser. Half half kümer külen tenati iba maji azüng. Tenüngsang ken lir na nunga shia liba ama, mesü ayongtsü yongyaba metem. Na, Tsüngrem o nung tsüra lidi. Tangar kin nung tangar aliba parnok tsürabaji dang masü, saka asenoka Tsüngrem o nung tsüra lidi, kechiyong iba jakyang asenok taküm lidaktsür. Asenok ya kanga dang tiadaka. Kechiyong asenokbo, tejen laya süngwa, tasen laya süngwa, aner prong laya, kanga dang asenok ket nung lir, ready made. Saka kin aika laishiba meperiba, mapensa, mesüra nga tasen lai dang parnok ket nung lir, tejen laibo maka, mesüra nga kar ket nungbo, kaket kar dang lir, tasen laya pura masü, tejen laya pura masü, ta asüba kin aika dang lir. Saka asenokbo ajakji lir, peria dang lir, laishiba anana asemsem kidanga yua lir. Asenoki dang zünga, pa o nung shisadangra, pai asenok den jembitsü aser pai jungkai adoka asenok dang sayutsü. Anungji, asen mesena mesüra mangatetar ta aser masü, imaji sürang odang yutsütsüba masü, saka asenoki Tsüngrem oji meimdi aser züngdi. Hao, prangbong, tetenzük nung ni otsüka nung ashiba ama, prangbong aser drugs meim mozü tesashitem, aser laishiba parnok ajak ya tashi tulu aketba, hatiar kaka lir, nokona kaka lir, saka laishiba koba dak asenoki amanger aser azüter, kobaji taküm, laishiba taküm, taküm o, aser tashi tulu aketba, kobai tiazü, aser tamajung ajak kokteter, aser na aser ni ochi lemangi tuyur aser anir, iba o, iba Tsüngrem o ya asenoki meimdi, Dawidi Tsüngrem o azüitba aser meimba, aser iba jagi mapang ajak nung len anidaktsüba ama, küm tasen nung asenok ajoko ayaoka jajaba den külemi, asenok ya iba amaji inyakti ni ta, yangi sentepa alirtem ajak, aser ano shirnoksa media ajanga repranger, asenok ajak iba Tsüngrem o tatsü yagi ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Kanga dang pelar, laishiba April kaket nung ya jemdaker, sentepa alirtem. Tasütaba külemtsü asoshi, teimla tasen, tulu Tsüngrem o tejangja anganaka tsünung, Tsüngrem o pela kizüker, tejembir taküm maneni Tsüngremi moajangma. Asenok sentep temarur nung, asenoki sentep tembanga ken ka tendi, ken number 348, nenok mi talia Yisui ngudima. Iba ken lo telok ajak nokdaker, asenok kendur Mister Lanu Aier, pai anir tendi. Ajak nokdakdi telok. Yisu Khrista alimai aluda, nenok kernema alidima. Anepdang yakta asen dang shira, nisung ajak arungda. Patem dang asen mapa sayuda, Yisu mulung jidima. Renem alir tashi tentsü asen, pai nenok dang ajada. Sentsü nung wangshitsü, tatem manü konungba arudang, saksalema otima. Renung malir tashitettsü asü, pai nenok dang ajada. Yisu Khrista alimai aludang, nenok kernema atatima. Sentong tembanga telok ajaki külemi sarasademtsü. Hopta piyong asenok kija, kibong taküm nung temoatsü nung lenani arua, timtem lendong tatidangba jenti nungi kümzükba süji asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tao nung sentong sarasademer tenzükba ama temoatsü nung Tsüngremi tematoktsü nung tenüngsang agütsüdi. Asüng amungnü anogo tulu nung asenok amangba bor ajak ano taküm tajung nung külemi longjemer pa külemtettsüsa asenoki ano tenüngsang agütsü temoatsü mishia sarasadema. Asenoki sentong temdi aser tatembang küma asenok sanaker dang sarasadem tematsü asüngdangdi. Külemi sarasademdi. Temeshi, temeshi, tianglo taküm Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tutushi tulu agütsür. Kechiaser Oba ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, tetenzük nungi tang tashi nung ne tatenba onok den lia. Shilem ajak nung ne tatenba lia. Onok temoatsü tulu ngudaktsü nung Oba ne tenüng maneni na sanger. Tao nunga iba tekülem nung shirnoki sa shilem balala akiogo. Parnok taküm Tsüngremi ano maneni nang moajang. Temoatsü den bener onok sensa lidi Oba, tanaben iba kilemboki arua na makülem tashi, nai onok ajak nüka moajalen aniangde Yisu dang mepia sarasademer Oba ne mulungsang. Amen.